Jam pila si ke, harus ipi kalana liro. Irae. Ntika wali ja loko si hido. Irae. Ti wau ni ngaha mai. Irae, waca opu we. Rindi dunia ede we. Kecuali mantau we umur, setiap made mori dua kali. Tapi pili tuta mana? Lai lalo pili tuta. Ada tanggiri e, jam pila re e. Huri nahu si ma sensitif di pana liro. Este made si he. Ti wara perubahan mori ake ni. Inca mori ake, mori tambah suara poda. Wunga si pemilihan de, na reke ra ba dou. Na kaco'i ra ba dou, na nggahi keluarga salari. Raka de nggori pemilihan, oh, kalembo ade, cou nggomi cou nahu. Tir pata nggomi doho nahu. Ndede ma nggahi dou. Nuntu raka bantuan ke. Kone eda di ncai na cacoro mbuda, cacoro mpinga ba ou rau. Be nggahi doho. Lao ra de. Lao bune lao rompa ro oro mbere. Ta lao rece Ompu ndei ma lao karawi e. Ede taho kalo lece romo dou ese, ada daju da maja dou aka e. Taho daju da maja ipi, kombi na wara ku oha ro uta ndei ma mai raka nami. Ede taho mori di ngena poda dolu PKH poda ese mai e. Ada pana liro. Assalamualaikum, Ompu. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, mai wali dambe to'i ake ni, au dambe to'i ake mai. Au rawi nggomi doho re? Doho ni. Tu, tu, tu. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Ede si ita ku de pana nawamu ita e. Turu karawi nggomi doho. Ngena ja kau nahu mantau uma doho ni. Ombe ko au nahu. Tetiop nahu. Nahu ka'a ku uma ke pe tio lalo. Aina, aina, Ompu. Tahan nawamu, tahan nawamu ita, Ompu. Dambe to'i na mai ke emosi ku nahu, langsung hido loko. Au wali di nggomi doho re? De ra kau ba ita tu'u akan de. Doho, doho, doho. Turu karawi wati kau dou ntau uma doho re, turu doho si. Cem kaderan wi'i doho nggomi doho de. Au si penti mai nggomi doho re? Ne'e mai rece ita karawi ke ni, Ompu. Wara tani na mai nggomi doho de. Nuntu si ma ntiri ke. Lain da ne'e karawi. Ne'e ipi poda nahu karawi re. Ne'e weli baju bou, ne'e weli ngaha ma caru doho. Cuman keadaan pana liro ra angi ro ake si. Huri nahu ke sensitif di pana liro. Ne'e nahu lao karawi, pala ku dahu roco rima ro ake. Ngampa supu kade de si nahu. Au karawi ma hanu doho re. Supu kade de de. Ntau mpoi mbolo mpoi. Kur kariki bune de ke. Sato'i de ndadi zebra cross nahu. Anu ra kani Mirabella doho ke. Lain ra kani Mirabella doho, Kenya doho. Hina liro de si. Ede kau kai lao karawi re, Ompu e. Kur mula weli baju sarowa, kur caru ngaha. Na de mode ita ake, ti ntoi mori, mi Ompu. Ndede wa mori itu daju. Lai. Mane'e raho made, made nahu nggomi doho re? Yo, wati, wati, wati. Mane'e raho made nahu? Wati, wati, Ompu e. Mada doho ne'e ngoa lao karawi ede, ma wara proyek bou, raka mada doho. Ede mpa si kendalana re. Ampo na caru mpa doho nuntu ndai, harus wara ni mpa nono. De au si ma wara ese re, Ompu? Nuntu si ese uma ke, wara mena, wara susu, wara teh, wara kahawa me'e. Kone ndake mori ndo e, mboto ma caru ndi nono. Ncoki mpa doho e, caru ngaha ro nono. Taho. Jere, au ne'e pesan nggomi doho, loa ku bade nahu ndawi ake. Au ne'e nono nggomi? Susu mpa mada, Ompu e. Mada kone kahawa re. Kalo susu si aka sangadi nde wara na. Pala akan sidi na susu re, kemungkinan ra ngaha kanggia. Tinggal kaleng mpoan si re. Kalo kahawa si wara. Bune si, nono kahawa ro? Be-be lalo mena ni. Oh, nono kahawa. Iya. Iya. Kahawa me'e, kahawa hanu. Kopi susu. Ajo ra, be-be lalo. Kahawa me'e re, Ompu e. Penting me'e na. Oh, iyo ra. Aina lao rero nggomi doho re. Iya. Iya. Nahu mandawi kahawa. Iya. Taho de, Cu. Bade ne'e pisa nono ma caru. Dambe to'i, na rau ja bune jar ben hu'u. Nono bersedia nahu ede. Ti wara kahawa ni. Au ndei nono dambe to'i. Mai kasusa poda nahu mai dambe to'i. Oke. Penting me'e nggahi na akande de. Kan bade. Penting me'e nggahi na. Nah. Iya. Tamba ke sato'i. Tamba oi sato'i. Caru. Ndake ede nono dambe to'i ni. Alae, irae Ompu e. Caru kahawa aka na. Ui. Ke, kahawa. Kerun. Mbei pelenga ma ka lepi. Raka kahawa e. Iya, iya. Lembo ade mena. Ba au si busi ke kahawa, Ompu? Nuntumu au busi kahawa, ti edamu ti iumu angi busi ro. Lowi nahu ro sato'i dampangi ku na roa-roa ne lowi kahawa de. Loa coba e. Ya, coba. Au si ndake kaina pa'i kai rasana? Ede kahawa nggali re, 305 sekilo. Robusta. Berarti ne'e nono ku bune? Coba upu. Nah, lain kahawa ke ni. Aina siki do coba wa'u. Coba ra e. Ta injau nedau de. Ala ndake romo mode dou midi di doro romo. Nahu kone daju karawi, ku bade si. Be kahawa ma nggali, be kahawa ma ncera. Ka. E bona kahawa. Nuntu bona kantowo. Kombi karingu ba ita mada doho ke, Ompu. Wati si ne'e nono kahawa dulu. Pepes waiki secara gelang. Mbei, mbei, mbei mbali, mbei mbali. Mada doho dula ra, Ompu. Ke. Dula ra. Tir kadua kali mada doho mai ta ake.